Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Patumi Phaikuni niphai 22 arni inut asarpimar Mrs Onima Kropi pen inut arisomar Moina Bora alanglitum otlangno keklem pen lamki kepholok aphuthak Ram Terang arong GB pen puthot lamklar kachipiponthu. Je neli 5 lakhs atangka adai areng aphan Nilip Women Justice Forum atum hangpidun pu alam lake neli pherangke athengno kethanpon chokchechetlo. Lasi pini puthot lamklar pen pekengponthulo. 5 lakhs kali, seta 50,000 mate suri phokevet. Lata Onima Kropi achor Divin Rongphar pensi la-an atangka kehangduntu athe oso inutvet do. Lasi nelike nebang ta ave lapen oso apai Onima Kropi ta oso ta ponpedetpo apotsi oso kachelang-iji mate lo kapacharli-iji aphan apinso ta kechokche asai choklemtangdetlo apotsi fine ason hangduntu pusi ladak rong asor lapen Women Justice atum pen hangpidunchotlo. Seta atangka abang ta longlelang pusi neli pini Karbi Anglong arat angno lapen pherangke athengno puthot neli lamklar pen chipiponthulo pusi ningjepon. Tangte Ram Terang GB lapen rong abasapi alanglitum pen alamklar kachipipon alamle angton pen alamthe le arjuponlonang. Nilip Chokiala pen R1 Teron report, Karbi Anglong News Channel. To neli ahin pen kethandunji abang ke lahenlo, atumi ningve apor lasonsi la abotai botai lason Onima Kropi ke lason otlangno akam kechoklem nelitum kachinidunde, bang nangkethan alam nelitum kachinidunde seta atumi ningve apor an abang ke risomar atumsi bang thekdunlonglo, lasi vanlo, lasi dak gaonbura ahem along vandetsi nelitum aningve ke banghini aphan ta koktanlo, lasi atumi an apor abang ke ingsai-ilo, lasi netum rong pen ingsai thekthe, abotai botailo, laso arloso lason kechomatha, lasi nelitum ahin pen ingsai thekthesi mohila atum aphansi nelitum chophalo, lasi mohila atum nang ingsaipilo, lasi nelitum abang ke thangta nelitum ningjedundedetlo, mohila atum paningjelo lapen mohila atum pen eko chingvai chethanthusi hala jitu Onima Kropi ahem asor Divin Rongphar abang pulo, neta kachongdat dam dokoklang lapen neli hem asor sitame labangso oso ke ponpedetpo lapen rong asar pen sitame Onima Kropi aphan ke ladak arong pen ke bibelo, lasi dak ke padolonglelo pu apotsi oso ke biheklang lapen nonsi kecharlilang apotsi Divin Rongphar ahin pensi kipulo, la oso aphan kecharli akhoros ke nanghangpiduntu pusi mohila atum aphan chothanlo. Lasi Divin Rongphar ahin pen poisa kehangdun abang ke atumi apor abang Divin ala gaonbura abang kipudun ke lakh pho pulo, seta lakh pho abang kali, suri phokep abangsi kehangdunlo. Nelitum dak Ram Terang arong pen, nimarli atum pen lapen women atum pen sitame la-ansi nelitum lamthe ke ingtoniklo. Patumi neli hem along, labangso meeting along alam hai si neli chingvaiponlo. Tame atumi neli alanglitum along pen kiningjedun choknedetlo. Si diyapontha. Si ako pini arat aphan media ma ako neli kechehangthulo. Si hala so poisa lakh pho ko, poisa dema ke lakh pho kali. Alanglitum oso aphan pacharli aphan kehangpidun. Si suri phokep pusi pu. Ado tok ke toklo. Ta apoisa abang nangle ke nangle la. Lo, olongle la. Nai, apoisa kehangpidun ta pu baideo atum nanghangpidun ta kali. Nai hala asar bura pok Divin Rongphar si hangpidun. Asarpi abang ta ha ape pu atum pondet do. Oso abang neve biang ko kecharli aphan khoros ave pu mati khoros nanghangpiduntu. Lasi la kechokche che sini do-an ta neliphan diyaponthu tha, atumi ke neli alam ta. Alam ta. Inut beha klembangphu Bidya Sing Terang ahin pen ning keme pen Dipluso Langmang Ronghang arong asan chom aphan tovar kasemar pipon. Lasonsi pining ningkan 2024 aningkan phre achiklo kedamtang niphai 21 arni pen lakha 26 Duarbagori arlo Dathora a PS angkang Dipluso kedo Langmang Ronghang amekar lapen Basa Phangcho amekar Sanchom kedo Damphrong arat atum tovar kedam kevang kesung thektik pu theklongsi Sar Terang arong pen inut bihak keklem abangphu Bidya Sing Terang ahin pen aphrangsi akhi chepadamsi tovar along alangbi kethe aphan inghan sangti harlong thokpiklonglo. La apotsi Dipluso Sanchom kedo atum aning arong pen Bidya Sing Terang aphan aning aklong pen havar arat atum pen akero pilo. Pima pulo tangte kedamtang laso atovar amen pen political party asong atum pen nangkachongthuipon dopiklo. La apotsi methang methang abari lapen akhei adat pen chepadam nangkoklo. Inut Bidya Sing Terang aphan choningrisi labangso atovar sangti inghan harlong kethokpiklong apot hadak arat atum pen bihak klembangphu Bidya Sing Terang aphan aning aklong pen kachoro pajirpo. To tangte tovar klempivek abangphu lapen rong arat atum pen kaningjepon alamthe le arju iktha. Duarbagori pen Edwardson Kro report, Karbi Anglong News Channel. Politik pu pen ta kali, muthe nelitum ke jo kedam kevang suk-ongsi non jo la kede Sar Terang arong gaonbura lo, Bidya Sing neli mu lo. Lasi alangliphan nelitum Sanchom pen choningrilo nangphan mo nangtum ne de sita ko ne nangkechingki athai do apot, tovar ke nangselam pitha ko mo nangmen ke doji pen de. Mo la cheki pumpum pampam netum bari bathung anta me, do-an pen sitame nangphan ta nanglang un po, pusi netum ahisap ke nelitum a poisa pen he nelitum a poisa pensi kechiklemlo, nelitum ke adon pensi chirunglo. Lasi chek do-an pen alangphansi piponpo. Ladak atum bang nangtum neliphan aphrang pen ta neli pen ta kove arphe lahaisi klem mati. Kono bang ta pura tuna pulo tovar bang nangselam pitha. Pusi chek ta sani, pute chek ta sanu. O baki khini ta mo nang lagile mo homsera le do, kove le do ta mo langtum nangchipipo pu he. La bari pensi nangli la te klempilo. Oh, lasi mane neli bang ke atangka ke non ke neli methang atangka hisap lo ha. Buka khat ne malik longsi ke-en he. Ko-an, ne ko-an klemlo da? Ne lo keklem ta. Te non ne ko-an ala? Puthe ke de lo la tovar ko-ansi pleng ma lo labang lo he. Te pini pen anke ne pura lo. La ne pura pen la jor ba nanglitum, non amat ke nangli a Bajaj kechelong ke ko-an damji ladak la. Ko-an ala dak la, an alangbi kethe. Lapu-an dom papleng chong tovar mesen an. Tumi pini loksi hala han pini ke number desi. Mane 28 ke dam elo ke pini di tektar hu ke sare hajar. Mane 30 ke thongkep ke par elo ju. Ke non ne bak klem lang pute throk ke bak, throk ke bak le rok tahai. Te laso aputhak along ke nangli nuvet ma mate anu kaprek pen kachap? Neli nuvet. Nangli nuvet. Te labangso keklem bom along akaprek atum ta pini asap sup nangkepidun lapuson nangkematha? Ave, dun. Apak ta ave de. Pini hala Agustin Singnar abang ladak arong atum aphan bang kajinso pen hedi. Ok der kiji nang dulu. Lahenlo ko. Pini lason kachechak kangkarjudun long doma? Ave. Ave ma. Hang ta ave. He dak arong atum aphan tovar bang nangselam pitha pu pina chukun sim ne ta mane keselam pilo. Ave det ta. Nangli men chethan tha ya? Neli men ke Bidya Sing Terang. Nangli konat asor? Neli dak jo Sar Terang asor. Dolamara town aphuthak All Duarbagori APHLC amaiphu Mondor Sing Ingti pen pherangke aphan chophaponsi Dolamara town kangpupondet aphuthak pherangke athengno pen klardak alamthe paklangpo. To tangte, lakha 26 All Duarbagori constituency APHLC amaiphu Mondor Sing Ingti pen Dolamara Malasi along town pu chipu unjima un-e ma pu alamthe angton klardak pen kaningjepon alamthe le angton pen arjupon ik sinang. Duar Bagori pen Edwardson Kro report, Karbi Anglong News Channel. To nangliphan ta aphrangsi kardom nangpilo. Lasi Dolamara town aphuthak abangke neli kaningjedunji ke lalo. Aphrangsi town nangji nangne pusitame alam et abangke. Aphrangsi ke town keman nangji aron abang chinidun nangle. Do, ilitum Dolamara mane arat atum. Lasi chinidet atum abangke nangne pusi pupo, chininedet atum abangke nai pusi pupo. Lasi ahok rat atum kachesong along ke badunoi sitame akehingno aphan le kachesong kali, ani si ne kachesong ke neli kejongdunji abangke. Athema Dolamara town abangke nangkebicheng lapen sitame kachingvai kachingsai avedetlo, kethe keding atum, rong asar, rong asar atum penta, sorkari kaman atum penta, mo-e dak atum penta kachingki avedetlo. Ba party ahin pen le chelang nam sitame, sorkar ke pini laso sorkar do, pini laso sorkar ave. Sitame hala opposition atum aphan sitame a-leader atum sitame chingki chingvai pon ra pon te mesen ni pusi neli long jongdunlo. Lasi alam et abangke non abangke neli pudunji abangke hem ke asar nung lagi di paprang kali. New York si i paprang. Lasi non town committee atum pen kipu abangke lalo, kedamtang ta lasonsi puponlo je, town committee kiparlo jo an ke town committee pen hem piponji pu ta la piponpedetlo. Lapen ke town pu ke abadu tar i. Sitame non apor kadila. Inut oso anang jonmolo pute nangthepo nangdingpo. La abangke piso sumi ke nai pinan sopo kedo nai ta aron aot dur ta dolo, aron ta atang ta dolo. Tebon sitame ladak kechelang nam nangji abangke kopilo pute a-oso arta ta do nanglang. Lapen ke chori cholan sitame abidi sore do nanglang. Lapen ke ketoklang sitame charli nanglang. Lasi monit atum ke nangjonmo pen nangthelo, asam nangthe lenglenglo pute pinan dunlo nangpo, piso nangpo pu kali. Thik ason thakthak si ilitum Duar Bagori along town sitame ilitum chelang et pensi town pu pu ke ilitum hang bor-i re nai pu kali, pen ako nangpi atum ta nangpi bor-i re nai pu ke kali. Lasi dak rat kachesong abangke hingnone, pini rat atum ta amethang methang avarsai chelang et pensi town nangne pu kejongdunlo. Lapen ke town abangke mo amethang si ilitum kehang ason, ilitum kehang nangvekji pu ke kali, lake bang nangpi automatic si town emandetpo. Pini thengpi thengphang ason, thengno arong ason si bang apor lote bang atheng nangvangdetpo, apor lote bang athe nangpathedetpo. Thik ason thakthak si ilitum arlo jongsi chingthurpiklo pute lake automatic si la abangke town ke nangmandetji. Lasi netum APHLC pen abangke kejongdunlo, netum APHLC pen ke aphrang penta akehingno along an ke netum abangke hingno pusi pudunlo, akeme along an ke akeme pusi pudunlo. Pen pini dak Duar Bagori arat atum, netum APHLC atum aphan nangmatha tahai, je APHLC atum si kachesong pu. Ta APHLC atum ke kali, lake APHLC atum ahok netum APHLC aphan kekroi arat atum chesongdunlo, ba neli mate chedondunlo. Pini town nangne pu ke. Sitame la abangke rat atum pini kachesong along ke dak ASDC ta dolo, Congress ta dolo, BJP ta dolo, APHLC ta dolo. Lake party alam abang avelo, dhorom alam ta avelo, lapen ke khei alam ta avelo. Lasi pini kachesong abang chingrumpet si chesong. Laso kachesong along ke netum ta chedondunlo. Lasi ahokpet abangke batai hini kachesong angdengdeng elo, dak Dolamara lo. Sitame hala kachesong along sitame kopi pusi hala a-chairman ta ho, a-ward commissioner ta ho, pu chikrong atum kopi pusi rat angno chiklangdun hai vangvedet ma, kata isi manghumemelo. Lapen ke laso kachesong chunche pu kipu abangke badu sitame lake chokche, ba kemanghulo. Kachesonglo te unlo. Athema ilitum theklong India along, je Farmer Kisan Bill along sitame, Farmer Bill along kachesong sitame, hadak Rakesh Kaita pu laso akachesong along sitame, halasi alangli si lead enponlo, lasi bang 750 thilotlo. Halaso, halaso Farmer Bill ke India a-president amatsi kepapass detlo, Farmer Kisan Bill kepapass detlo. Tebon sitame rat hurpak kachesong pen amat es dode sang si chesongthip amat, aphi abangke president amethang amatsi ke-withdraw nangkoklo. Thik ason thakthak si Sri Lanka along sitame ilitum langdam sena. Sri Lanka along ke a-president amatsi a-country kekat na. Halaso ilitum thekdunlonglo. Lasi rat si kethe pusi rat akemang ke chunvekji pen rat atum henlo ilitum pini CM, EM, MP, MLA keman sitame komat ajakong pen lo te rat ajakong. Lasi rat atum angri angdon along ke kethe ding sitame alam akikoi dun nangji pusi neli choningri dolo, ma pachini dolo. Lapen ke town alam abang ke lalo. Pini town nangji pu kepu atum, town mesen pu kepu atum, neli isi ayong damlo. Town area along abang ke 75 percent abang ke lake agriculture kali dun nangji, non agriculture atum kali angsai dun nangji. Lasi pini town along ke 75 percent pute kedun nangji ke pulo. Ladak ke business atum sai dun nangpo, contractor atum sai dun nangpo, lapen ke business keklem, lapen ke sakuri keklem atum sai dun nangpo. Sitame pini ilitum Dolamara Malasi along kelang dam lote 75 percent kali, 10 percent bak ta ave ilitum lakha dam lote. Lasi dak ke kheti yok atum sai dun, laso apotsi dak ke town man un-e la. Lapen ke ako town along ke dak commercial angdeng le itum chelang dam ta ave, institutional along le lang dam ta ave, lapen ke industrial along le lang dam sitame chingbar ave. Lapen ke ako town keparlo along ke ilitum kelang nangji abang ke town area jongsi keparlo lo pute ilitum kechini dam nangji abang ke lalo. Arni sitame pini town nangji pu kepu atum sitame, alanglitum sitame pini pharo pho pharo throk hajira kepi un ajakong do ma ave ma, la ta chelang nang la. Sitame neli chini dam ateng pute, badu sitame pini pharo pho pharo throk la town keparlo area along, ba town nangji pu kehang non kongkang atum, ba pini social media along, Facebook, WhatsApp along papleng num tup, papleng thok, SMS ketok atum sitame, neli choningri abang ke lahai atum sitame, pharo pho throk ahem kam kangdat hajira atum aphan kechipiji ke ajakong avelang ma pusi neli chini dam. Lapen ke pini ladak as Karbi Anglong Autonomous Council along pensi Dolamara, Deithor, Chokihola aphan ke town pu nangpamanlo. Te town pu nangpamanlo pute isi abang ke facility ke dopik nangji. Pini laso town abang ke Assam State pen ke chojeng bat jer pen ta akerap nangpidunde la. Pen hadak ke a-recognize ne la. Grant ta grant re la. Lasi lahai ajongsi sanction lo pute tender mari lo. La tender pamariji aphan cholo order vede. Pini ilitum akagos potro Dolamara Malasi atown pu nangkehok pen. Kopi pusi officer kagos amokha, kopi pusi rat pen paklang thekthedetlo. Alangtum jongsi ahok tangon lake Assam government pen ta paklang dengpon-elo pute, alangtum laso kagos rat chatai along vannon, pi apot paklang thekthedetlo. Lasi rat ke Assam government pen ke town pu ta nanghok-e la, Karbi Anglong government atumsi, non Team Karbi Anglong atum chingvai soisoi si laso town ke bikok chot apotsi laso town ke padun nangne, kerung kerek chotji aphan pute. Lasi laso ilitum akagos potro kave pen ajoine ilitum abang ke rat atum ke town lo bon pusi, mira ra abang ke chihokdunlo, je facility longpo bon pu sitame ahokpet abang ke town kalidet. Lake gadho le teke areng kelut pu ason ta thaklo. Ahokpet abang ke teke kalidet ke, gadho pina ke. Laso apotsi la non ta town ta ahokpet ke town kalidet apotsi pini dak facility ta nanglelo, jonghe le chonghong ta nanglelelo lake. Lake kethitang amonit aphan ke jonghe le ingthur seta but belo. Thik ason ta thaksi Dolamara town ke jonghe le ilitum chonghong chepaningdingji pusitame laso town ke man un-elo. Lapen ke rat atumsi ladak aduk chinghoidun chot anvetpo chepaningding nangnelo. Lapen dak town along kepaklang ke lalo, Dolamara town along ke non hem sitame, PMAY hem sitame dak ke aroi lakh dopo lapen hala rong ajo abang ke 130 pulo. Sitame pini nanglitum laso ahem sanction a-list nangtum langdun tha. Dolamara town keparlo ajo ahem ador ta pen ha Borpung Terapung along kekim ahem ta ador isi ave. Ante konatsi town pu dak keman kehokdun mudo le. Lasi rat aphan pamanghu nangne lahai abang ke. Lasi nelitum APHLC pen puchot kali lake Karbi Anglong arat atum anta ladak ke chini. Pini Dolamara sonson town nangkehok pu abang ke lake meng aphan ke jonghe le ok pacho sitame teke cheplang un-elo. Thik ason thaksi Dolamara town ke chingthur. Amatsi chingthur un-elo, pen ke town amat ta man un-elo. Mo kevangji lang ove abang ke. To, man unji. Athema ladak ke thek kere non nangdobomlo, sakuri nanglongbomlo, lake mo automatic nangchingthur, lake ilitum hang nangne, town pu bostu abang ke. Lasi rat atum kemanghu nangji mate avelo lake, komane political party atum ladak nangvei tahai. Mo aphi longledetpo, blacklist dokokpo, blacklist ave ladak ke. Blacklist kedoji mate akam ave. Dolamara thana ke aphrang ke kechok ketheng kephlunglo. Ne Dolamara town nangne pu, sitame town thana nangne pu. Sitame non thana nangdokok ke. Lasi chingthurlo pute town ke automatic masi nangmandeji, lasi Dolamara, Malasi arat chot kali Karbi Anglong arat tentang nanghu nangne, koson angdeng pensi town kemanji ma pu ke. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangtonpon-iklo, dome thakme, kurvangthu.